Jube bolok, aja gorong tui bekkun gom ago. Tomare hujuli gurim ei video bo puro sebatte, tar pore ei video bo share guribatte, karon ei video bo sangadik important topic-ot mui hoda hongor. Ama Chakma music industry bo bisoy mui icche hoda hongor. Be bolok ekka monot tuli so, agedi je video-not mui video baneyong agedi, se video-not mui tomare bar bar sekkene appeal goronge, tomare hujuli goronge sekkene, je ama Chakma ganun dol odok, bojong odok, hamakkai gurinei support gorana dorkar. Tar poredi aro ei topic-ko loi mui hoda hoyong, ama ganun mane bohut manye altu faltu gurinei mane upload didonnoi, share guridonnoi, iye guridonnoi, nuo guri judo channel-ot same same ganun copy goronnoi. Te sik gurinei bohut loss oi, sik gurinei mui tomare agedi hoi dong. Mui ikkunu ja degongor, motamoti ama Chakma music industry bo collapse oye, puri jiyegoi ikkunu. Down oye, sangadik gurine down oye, aro udi paribong na no paribong, sangadik muskil age mane, hode siyot sangadik guri tough age. Ikkunu songsarot bajode siyot tenga puja sangadik gurine dorkar lage. Hodattun bej tenga lage. Mane, muos mane nijedottun bej tenga lage. Pani hinile tenga lage, auto udile tenga lage, cycle hinile tenga lage, mobile je ami use guritte, siyoto ami maje maje ami mane, hi hoide, recharge guri pei, mane ole internet pack ho, mane ole hoda batta pack ho, bek tenga lage mane. Hi habor hinile tenga, bhat hele tenga, restaurant gele tenga. Je hani jinis gottong sat tenga lage. Hei guri je gottong, pini je gottong sat tenga lage. Tenga sara hicchu noi duniya songsarot. Mane ole hom tenga lagok, mane ole bek tenga lagok, hintu ultimately tenga lagon. Te tenga sara hicchu ham noi. Te sekke gurinei gan baneleyo tenga lage. Te tenga bidire tenga age. Ikkunu simple guri banele main ganun dol non. Manye hoi no pan. Bohut comment goron. Te siyen simple guri banele olode hom tenga lagon. Te gom quality guri banele main, te bek tenga lagon. Te bek tenga lagile bek tenga do nei. Te se tenga un jani honorom hotto gurinei jani producer ne ba indi indi hoyek jone mane sponsor golak. Se tenga un hotto gurinei jani ganno video bana oi. Te se ganno ama Chakma ganun sedok views no pan. Tomare mui bar bar hoi dong. Je ganno nahi Tibire ganno ek dine mane 2 lakh, 1 lakh views pai oi. Se 1 lakh, 2 lakh views pade siyot ami adamora degi. Amar samra nigili jai oi mane Chakma unor. Literally samra nigili jai oi mane. Ikko dibe gan sara amar hara views no jan mane. Tumi, tomare mui agedi hoyong, tumi ikkunu YouTube-ot gano nan tumi check guri so goi. Te se karone mane je tenga un invest gora jai, se tenga un no udon mane. Puro tenga un do duro hoda bad, profit o hoda do bad, eh? 10%, 5% tenga udode siyot adamora dega jai mane Chakma ganot. Siyan olode ajol hoda an. Ei sonotte ama Chakma ganon mane problem odonne, Chakma industry bo bortomane ikkunu collapse oye. Harai gan no etton. Check guri sei amar Chakma dangor dangor channel un. Bego dangor channel lo olode amar Live Disum. Live Disum-ot tumi check guri sagoi. Last video bo hokkene upload oye, 5 majo age upload oye. Agedi por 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 gurine gan edak mane, ekkene nei oye mane. Hon no pang mui talo hoda no hong mui, talo sini uccho nei mor mane. Tobu mane check guri silunge da thaloi. Last tar ganno upload oye tolde 5 majo agedi. Tar poredi Najuk Kajuk Production, sibe do sangani guri sibe do gan edak mane dangu Priyankar Chakma channel-ot. Hintu unfortunately se channel lo hack one oi, channel lo uri jiye oi, te aro ami se gan se no perar. Thik age? Tar por aro hi? Tar por olode Crazy for Chakma. Te siyodo mane hono gan no etton ar, sogo tumi. DC Music Channel, dangubi DC Music se channel lot. Siyodo 9 maj olo mane gan nei. Elena Production, siyodo mane 4 maj olo gan nei. Ene last ikko mane MP3 gana upload oye 1 majo agedi. Aro obak gan agon, hintu video bani pare no jar. Thik age? Te siyodo nei. Tar poredi aro ekko dol channel olode Hitoishi Phulo Alom, sibeyo 5 maj olo gan nei. He, te aro hi, hi channel on? Potta Potti Creation, siyodo 5 maj olo gan nei. Dangu Nobonil Chakma, te mujungedi gan olo, siyodo 1 bojor olo mane. 1 bojorottun dhuri mane siyot gan nei. Te aro hi channel agon, ganor channel? Tumi hoiso. Aro ikko age, yes, ikko guri channel amar baji age, Alleng Production. Recently ikko gan release oye, aro sunjong aro ikko gan ebo. Te bana sibe mane literally bana ikko channel amar baji agede, Alleng Production, ikkunu bortoman. He. Te se bara do mane bor channel ba regular gan upload gocche channel nei. Ba ami do je gan se pebong, tuk tak mane siun san channel mane indi indi guri nilibak, hintu sedok quality hoyto dol oi pare ba odo dol oi no pare mane. Sikkurine gan ba ami hokkune mane vloggers banan, se mane vlogger upload goron, indi upload goron. Part time mane music video ami sikkurine se pebong ai. Ba se pele, jeuno video se pele je good, hintu regular je dangor dangor YouTube channel un elak ba agon ebosor, sini kuno pause mari jeyonne mane break loyon. Te break hitte lobadon, ultimately ei je tenga puje bepar. Tenga puje no ele honna bane bar bar bane loss haiba de. Ikko Chakma gan gotte siyot, dole uri gotte siyot, average 60,000, 70,000 laiba minimum. He, bane dole uri gotte siyot. Hoba Hoba Toba Toba se ganot pakka 70,000 tenga mane horoj oyon. Karon siyot TV re mile morot in bek gora oye, Chakma bek miline 70,000. Siyot hoi tenga ottun? Siyot bana 12,000 tenga ottun. He, bana 12,000 tenga ottun, Elana Production-ot. Te hinguri bana te mane gan banebo? Te sikkurine bek channel-ot sinki. He, bek channel-ot do mane tenga lagon, dole uri golle mane jemon ham semon dam, ba jemon dam semon ham. Sikkuri tenga loi. Te sikkurine honna mane bar bar mane loss haibar sebo mane. Ikko gan ulak, dibe gan ulak, tin ulak. Goda jonoman do sikkurine mane tenga do hono iuri no ejon. Tenga hamade siyot hodok hoito. Te je tenga urode siyot do bohut i. Ei siyan mui mone gorong ama Chakma music industry-t kuno ganun pause mara jeyonnoi, hare bane para no jar. Bekkunor mone oi, nijo jatto honna honna maide. Bekkune sanne je mane nijo jatto mujunge jok, uje jok, nijo ganno ok, nijo nangano ok. Honna no saide mane, bekkune san. Tumiyo so, tumiyo babo. Hintu ikkunu mane bortoman siyan. Te jai hok, Arleng Production-ot sigun ganno etton enjoy guri, aro sei iyani mane mui tomare aro hujuli gurim, je gane tak sat sonotte mane ekja tomare honge, icchiyo hongor, support goccho, prottek gan support goccho, gom gom comment goccho, copy no goccho. Karon ikko maj mane jani huluk gole mane goda sora mane ba goda hobo mane huluk oi jai ikko majotte. Te ekjon dijone jane mane upload goronne de oi. Mane indi undi upload guri dun de, sikkuri bohut loss oi. Ene bade tenga hom ejon, no dun. Se bara aro mane indi disturb guri dun de. Te sikkurine producer unor mane monani disturb oi jai oi. Ar ultimately, seni jeni bekkani, ei upload, re-upload, harap comment, indi undi, seni bekkani ami jeni puri pelano diyo jani oi. Tobo tenga no odon. Hi, tenga je hom odon. Mane at least hiju do mane tara tension hom olon ni ai, seni mane no gotta. Sonotte support gorana dorkar. Te kuno Chakma music industry mui no hongor hi mane goda. Tumi check gorone so YouTube-ot mane bek 4 mas 5 mas. Mane Biju jekke eje sekke hoito ikko dibe gan se pebong. Hintu mui aja no gorong aro mane sikkurine aro gan se pebar. He, aro ekko channel-o mui tomare hobar puri lungoi, Jia Music. Siyot do dol dol gan dibe gocche, dibe na tinno, ha, gocche. Te siyot do mane sikkuri mane gan hokke ebak thik thigena nei mane. Bekkunor mane mui jiun jiun sinong, jiun jiun hobor pang, tara loi hoda hoyong mui. Crazy for Chakma, bekkune mono duk tullon sikkurine mane. He, tenga puje nei, ultimately gure fire ba busy agon, jiuno busy agon, ba tenga puje nei. Ultimately je siyan oi mane, tenga puje no pele, honna mane tenga mane sikkurine invest guriba. Te jai hok, icche video bo besat mui lamba no gorim, iyan mane sangadik serious issue mui mone gorong. Amar bekkunor introspect gorana dorkar age, ekka babi sini sana, sagi sana dorkar age, hitte mane ami Chakma gan sikkurine bane no parir. Tenga puji, te tenga puji related to mane viewership, dole gurine jani views tius no pele mane sikkurine no jannoi. Even je ganun mane mui bar bar appeal goronge OTT-t release guribatte, OTT-t release gora jiyon, ikkunu bohut gan release on. Tobu mane ama Chakma mile morode harai reels no banei. Reels no banana karone ganun viral no jan. Ar viral no ole mane tenga no udon. Simple. As simple as that. Ei sikkurine mane ami ultimately amar industry bo collapse oi jalloi. Te ebo somoy age, je madit ajar hai, se madit bor dine bile udi pei ami. Sen ekdom practical hoda. Te ikkunu ajar helonge dhoro na, ama Chakma music industry bo ami ajar helonge ai. Te ikkunu de, je udo puribo, udibatte sele maen, ami jodo puri thin paribo, udo puribo. Sonotte tumi tomare hujuli gurim, ekjasa jiddur pare mane support guri thakko mane, bek channel un support guri thakko. Even mo channel loi tumi mane support goro, ei video tumi ekkena distribute guri do mane. Jindi pai ei bi yan uan je bolokkani jinis tumi share goro WhatsApp-ot, te mo ei video bo tumi share guri so, ei message-an jate bekkune dulunge. Te jai hok, bhei bon lok, icche video bo iddur. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.